Komunidade suku Lifau preokupa fatin lixu permanente iha kapitál Oekusi. Komunidade suku Lifau mós kontinua husu ba autoridade RAEOA atu nune'e prepara lalais fatin lixu permanente iha kapitál Oekusi, atu nune'e labele soe fo'er arbiru tanba fó impaktu ba komunidade, liuliu ba labarik sira. Lam liu tole hotin, ole mangueira le biasa supa na. Pun ole na, na liu to. Liu na na tuin ole di ana ne mam na itiman musi. Na ne kan na liu di ana in saúde. Ai luim ta, na be mai mana kai bol es. Mai mana kai bol es, mai mana kai ole. Mi molok mak obra sen ni koto soro, ni man mai nana kai bol es. Entaun le vai lam liu le i, tau be niu, na bua be. Kana be fan o, pula kana liu non di. Kana na liu non di i, no ela nem, na bin bua ni ki na tame fai non taksi. Sen open lo be. Momentu na ne na binai, hai maksin, mesa, no ne kan mai nam le buat di hen mai bola. Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, liuhusi Diresaun Rejionál Administrasaun lidera husi Señór José Tanisib Anunu, konsidera problema lixu iha Oekusi tenke rezolve. Tanba ne'e sei aloka Fundu Orsamentu Jerál do Estadu 2025 atu rezolve ho karáter emerjénsia. Tuir Diretór Diresaun Rejionál Administrasaun José Tanisib Anunu informa katak, fatin lixu própriu iha Oekusi seidauk rezolvidu dezde mandatu prezidente autoridade sesante sira. Iha reuniaun autoridade ha'u levanta ona atu orsamenta. Osan ne'ebé sei iha liuliu orsamentu 2025 nian ne'e kuandu aloka ba programa emerjénsia sira. Propriedade uluk mak fatin lixu. Tanba to'o agora Oekusi seidauk iha, dezde prezidente autoridade dahuluk. Sin, memang to'o agora seidauk. Fatin ne'e kuandu ida be ikus ne'e, iha governasaun be foin Rosériu ne'e, sai ne'ebé iha Lifau, parte Lifau. Maibé depois, ha'u rona informasaun ne'ebé maka seidauk klaru, katak iha duni programa atu bele realiza agora, iha fatin ne'ebá. Mas depois be kompañia ne'ebá, ne'e dehan be, ema sira be, ne'e dehan be, ne'e ema nia rai, entaun labele ezekuta, bele projetu ida-ne'e. To'o agora ita seidauk iha fatin, to'o agora ita seidauk iha fatin permanente ida-ne'e, i iha be reuniaun autoridade foin daudauk ne'e mós, ha'u levanta kestaun ida-ne'e para orsamentu ne'ebé maka sei iha liuliu ba programa emerjénsia. Orsamentu kuandu iha, prioridade maka fatin lixu. Tanba fatin lixu to'o agora seidauk iha. Entaun ba ha'u dehan be, iha fulan tolu nia laran mandatu ne'ebé mak fó ba autoridade foun ne'e, importante mak fatin lixu. Ema nian, ya. Tanba ne'e mak be, depois ita sei konfirma fila fali, loos ka lae, sei konfirma fila fali. I ita tenke buka, tenke realiza duni fatin lixu. Tinan ida-ne'e. Ita hakarak ne'e, ida-ne'e i administrasaun ezije ba PA para be tau. Tinan ida-ne'e. Tenke buka fatin i emerjénsia tau ida-ne'e.